A tuna ei hmu mek a hi Chawmphai Baptist Kohhran an chang a. Chawmphai Baptist Kohhran hi Pathian Thlarau a nan safek an harna an chang a, an zaikhawm hom a bein Pathian Thlarau in a ompui ti an lang a chang. Kei ngei hom hun tawika zaikhawmna a zun nokpui in hun ki zu mangpui ve thei lei an chung hom a lawmthu ki hril a. A tuna hi an biakin a chang a, tisa ni Thlarau a inbuatsaina nan safek an an nei a. Ma an biakin an vaw dan nina an hang chei dan an tang ringot reng hin Lalpiang chibai buk ding hin nan safek an an inbuatsai ti an langtir a chang. A tuna ei hmu mek a hi Unai Khalai Giri Baptist Kohhran an chang a. Unai Khalai Giri Baptist Kohhran hi tisa ni Thlarau a nan safek an an inbuatsai ti a lang a. An biakin area nina an kho an hang chei dan an tang ringot reng hin Isua piangna hmun ngei a zu kal angka zawi in en ngai a chang. An hang vaw dan nina a sira kang an hang chei dan a hin a lung in awi tawk fe a, ei lung a tluk a chang. Thla in la awi hei ding hom in thla in lak puina tham a tling a chang. Mangkakhop chun tisa ni Thlarau a an inbuatsai a, an zaikhawm hom a hin Pathian Thlarau in a ompui ti an hawi tir a chang. Mangkakhop chun tisa ni Thlarau a Lalpiang chibai buk ding hin inbuatsaina an loi kalpui a. An biakin ni a vel hei hi a fai in a thiang in hlim a, a hmu hi a bei in ei sawl a dam song song, ei lungril a nan safek an ngaituana an en kaltir hial a chang. Mangkakhop chun Unai Khalai Giri hei hi Hmar tiang a khotawp chem zu chang ngal in mangkakhop a roi inpui a, Lalpiang chibai buk ding a an inbuatsaina hi enton tlak an chang in an lang a chang. A tuna ei hmu mek a hi Unai Sertlang EFCI Kohhran an chang a. Unai Sertlang EFCI Kohhran hei hi nan safek an tisa ni Thlarau a inbuatsaina an nei a. An biakin an hang chei dan an tang hin Lalpiang chibai buk ding hin nan safek an inbuatsaina an nei ti an langtir a chang. Ma inbuatsaina ding hin sum ni puan nina a ritha tamka seng ding in ring a om a. An ni hom hi Pathian in tamkan mal a sawm a, an hoi tawk ni a hmu hi bei tawk in an biakin an hang chei ve a. Thla in lapui awi ei om hom in, thla in lapui tham khop in an hoi a chang. Unai Sertlang EFCI Kohhran hi Sertlang khosung a chang tiang a chung dap a hang om a. A en hi a bei in lampui kawl a chang lei hin an lang ler lur a, a hmu hom a bei fe a chang. A tuna ei hmu mek a hi Unai Sertlang Baptist Kohhran a chang a. Unai Sertlang Baptist Kohhran hi an kho ei zuk lut an tang a, tawika ti hin voi tiang a chung dap a hang om a chang a. An biakin hi a design a that in a hmu a bei in a sawl in dam a. An ni hom hi chang sela tisa ni Thlarau a nan safek an inbuatsaina an nei ti an biakin an hang vaw dan an tang hin an hmu thei a. An hoi tawk in a sawl in dam in ei mit hom a tlung tawk fe a chang. Thla in la awi hei ding hom in, thla in lak puina tham khop in an biakin an hang chei dan nina an biakin area a compound an hang vaw dan hom hi an hoi tawk fe a. An ni hom a hi Pathian in a ompui ti a lang a. Lung in rual vai ka nina hlim vai ka Christmas mang ding in dusakna in hlan. A tuna ei hmu mek a hi Unai Muroi Baptist Kohhran a chang a. An ni hom hi tisa ni Thlarau a Lalpiang lawmna ding in nan safek an inbuatsaina an nei ti an biakin compound nina area an hang chei dan an tang hin a lang a. An chei dan nina an hang vaw dan hom a hin a lung in awi tawk in ei mit hom a tlei a. A sawl in dam in a hmu a bei em em a. An biakin area ni a compound hi nan safek an an vaw a, tisa ni Thlarau a an inbuatsaina an inlangtir ve a chang. A tuna ei hmu mek a hi Deora Baptist Presbyterian Kohhran an chang a. Lalpiang chibai buk lawmna ding hin nan safekan tisa ni thlarau a inbuatsaina an kalpui a. An biakin area nina an biakin compound hom in nan safekan an chei a chang. Maka hin Lalpiang hun lai a chi hrang hrang thil hei ha a ko tual a hin an langtir a. A tuna ei hmu mek a hi an biakin tak chu a chang a. Ma hi lampui an tang in chika lava kal i tul a chang. A tuna ei hmu mek a hi Unai Deora EFCI Kohhran an chang a. Unai Deora EFCI Kohhran hei hom in tisa ni thlarau a Lalpiang lawmna chibai bukna dingin nan safekan an inbuatsai ti, an biakin compound nina area an hang chei dan an tang hin a lang a, sum ni puan nina ri tha hom tam ka seng dingin ring a om a. Anni hom hi an inbuatsaina hi a tha tawk fe a chang. A tuna ei hmu mek hi Unai Deora Baptist Kohhran an chang a. Unai Deora Baptist Kohhran hei hin nan safekan tisa ni thlarau a Lalpiang ding, lawmna ding, chibai bukna dingin inbuatsaina an kalpui ve a. Anni hom i chang siala nan safekan an biakin area nina a compound zong zong a hi inhoi tawk fe ka nina a en bei tawk fe kan an chei in an vaw a. A en a bei tawk in a sawl in dam a. Palestina Bethlehem khua Judai ram a kizun zin ta ma chang ti ding khop in an hang vaw in an hang chei a. A en a bei in a sawl in dam a. Thla in lapui awi ding hom in thla in lapui na tham khop in an hoi tawk in a tha a chang. Lampui kal in ve lei hom in i pial lok thei len an en vong vong a, thla an in lapui thin. Maka khop a inhoi tawk chun an vaw a chang. A tuna ei hmu mek hi Unai Darser Baptist Kohhran an chang a. Unai Darser Baptist Kohhran hei hi tisa ni thlarau a nan safekan inbuatsaina an nei a. Lalpiang lawmna dingin an biakin compound nina area zong zong hom i chang siala nan safekan inhoi tawk fe ka ni a, en bei tawk fe kan an chei a. An biakin sung, an biakin pawn ei hang en chun an inbuatsaina hi a nan sa ti a lang a. Tisa ni thlarau Pathian malsawmna an dong ngei hom ei beisei a. Ma Unai Darser Baptist Kohhran hei hi lampui kawl a om a chang lei hin a hang i kalpial mai hi a tak a. Thla in lapui lui a i kalpial hi an lawm no in i hoi a chang. A tuna ei hmu mek hi Unai Tuingoi Baptist Kohhran a chang a. Unai Tuingoi Baptist Kohhran hi biakin bawl lai an chang a. A vaw in tak lai nina inhoi fe ka a vaw i tak lai hun lai tak a chang a. Biakin bawl lakin law hun lai a chang lei hin a vaw hi a tak pe ka mangka pum hom chun mangka khop a inhoi nina i tha in an la vaw thiam a, tisa ni thlarau a inbuatsaina an hang i nei thei hi a rawnpui fe a chang. A tuna ei hmu mek hi Unai Tuingoi Presbyterian Kohhran biakin a chang a. Anni hi tisa ni thlarau a nan safekan inbuatsaina an kalpui ti, an biakin compound, an biakin area nina, an biakin tualzawl i ka pai an hang chei dan an tang hin an hoi thei in an hmu thei a. Sum ni puan nina ri tha hom tam ka seng dingin ring a om a chang. An inbuatsaina hi a that tawk in nan safekan inbuatsaina an nei ti an lang a chang. Pathian thlarau in a ompui ti an hoi a. An zai khawm hom an hnik in an tui em em a. Biakin a in lengloi khop in inkhawm hom hi an kal ti thu dong a chang. An biakin thla in lapui ding hin a bik takan ringloi mi hei nan safekan an hong pan thla an hong in lapui ti thu an mani niang an tang a i hoi a chang a. Lawm a om tak zet a chang. A tun tuma ding chun maka ha report ei hong pe thiam ang siala. An thiam a ri chu Darlong phai a biakin thang thang ding inbuatsaina hi a hung cover tir tum a chang.